अरे ओ भाई पापा, चल खड़े हो, चल चलां फटदे सी। कड़ा, तेरी माँ की बरात में? मेरी माँ की बरात में नहीं, कपड़े लेने चल, कपड़े ले मन्ना दुआ का। क्यों, क्यां के नाम के? क्यां के नाम के? तो ही तो कहा था कि जीरी ठा का ल्यामू दुआ का, इब उठ तो गई जीरी, चल ले दुआ का। अरे फेर इबाल जीरी उठी तो आ, पीसे तो कोनी आया ले। फिर उसके पीसे के तन्ने मोदी देना होगा? हाँ, कद की जा तो री आढ़ती प जीरी, हिसाब किताब करा कर लिया पीसे। अरे ले तो आया रात, देखे नी, अड्डा बड़ा झोला भर रहा था पीसिया का। हाँ, झोला नी, कही तो मैं ट्रक भर रहा था। क्यों, चार साठ किल्ले तेरी माँ कानी ते आवा मेरे पास? पिछले भी पूरे कोनी होए आढ़ती के, आगे और नी खर्चे पाणी जोगे नी मैं ब्याज पर लाया ठा का। हाँ, तो फेर खर्चा भी सारा तेरा ही, और म्हारा कौण सा खर्चा? कपड़े लत्ते म्हारा तो नी दुआ करा, जी कड़ी घूमण फिरण तो नी जाण देता, एक रोटी रोटी तो खावां तेरी। क्यों, सब्जी नहीं खाते? हाँ, तो फिर रोटी मां ही तो आगी सब्जी भी, और सूखी रोटी कौण चाबे करा? और जिसी तेरी रोटी खावां, उस ता दुगणा तो म्हारे प ता काम करा लिया डांगरां का। और इस ता अलावा बता हमारा के खर्चा? क्यों, स्कूल में के थारी माँ जाया करा, ओढ़न फीस भर का आऊं मैं। अर क्यों भाई, कपड़े लत्ते कौन से नी दुआंदा मैं थारे ते, पहर नी रहे थम, नंगे फिरां थम? अर रही घूमण फिरण की बात, वो तो मैं कहूँ अगर भाई कनाडा लख जो, अमेरिका लख जो, ऑस्ट्रेलिया लख जो, कड़ी मर्जी लख जो, पर ये पहाड़ां पूड़ां के नजारे कोनी दुआ जांदे मेरे पा थारे ते। अरे तेरे ता बताया तो था कि दे तो आया मैं फाइल, बस इब थोड़े सी दिन में बण ज्या काम। न्यू फाइल देण ते के बणा, उसने केरू के कृष्ण ना 3 साल हो गए दे रखी फाइल, वो तो कड़ी गया नी इब लग। अरे फिर उसने तो किसी फुद्दू से सेंटर पर दे रखी होगी फाइल। मैं तो अपनी फाइल आई विन कंसल्टेंट तो देकर आया हूँ। यू कड़ा सी आ? अपना ही शहर में, कुरुक्षेत्र में। आई विन आले तो नी कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका के दड़ादड़ वीजे देवां। अच्छा रा, फिर तो कौण से देश में जाएगा? मैं तो अमेरिका जाऊंगा। अरे रहण दे, ओठा नी जावा। ओठा तो डोंकी में जंगलां जुंगलां से में ना जाणा पड़ा। अरे पापे, इब वा काम नी रहे जंगल जुंगल आले। इब डोंकी लाने की के जरूरत है, जद आई विन आले यूएसए का स्टडी वीजा की फास्ट प्रोसेस और रिजल्ट ओरिएंटेड इंटरव्यू प्रिपरेशन लाग रहे हैं करवाण। इब तक 50 ता भी ज्यादा बच्चे के स्टडी वीजा दे दिए उन्ना। अच्छा रा, या तो तन्ना बढ़िया खुशखबरी बताई भाई। हाँ, या खुशखबरी तो औरां ना भी दे दिए, जिन्हां तो देख कर आ ज्या कि इब डोंकी नहीं, मेहनत करो, पीसे भी बचेंगे अर सही तरीका ता अपनी मनपसंद कंट्री में भी जा सकां। अर और ज्यादा बढ़िया सलाह लेण वास्ता सीधा जाओ आई विन कुरुक्षेत्र 10 सेक्टर में, बिना किसी रजिस्ट्रेशन फीस के एक्सपर्ट एडवाइस मिलेगी। या करी देख तन्ना राह लगदी बात। इब मैं जरूर थारे ते कपड़े दुआ दूंगा, पर पहले एक काम करो, डंगरां पा घास गेर दो फटदे सी। अरे डंगरां पर तो इब गेर देवां हम घास। चल रा, 2 मिनट लावेंगे। चल पकड़ रा पल्ली परां ता। Feed me more, feed me more. पकड़ ले चुपचाप पल्ली, बणाऊं तन्ना रायबैक। अरे, तेरी ऐसी की तैसी साले। ओ, थारी माँ का मुकलावा थारी का। अरे सोरे कुत्त्यो, तुम कोई काम तो टिकाई ते कर ले करो। टिकाई ते किस तरह कर लें? इसने मेरे चप्पल मारी फेंक का। अरे, तन्ने इसके चप्पल क्यां ने मारिया फेंक का? मन्ना कौन सा बिना बात की मारिया? इन्ना मैं खुरली मारा बड़ा का। अरे, तन्ने यू खुरली में क्यां ने मारा बड़ा का? मन्ना कौन सा जाण का बड़ाया था? मन्ना तो पल्ली फेंकी थी, इसमें सोरे में सहारा ही नी आ, पल्ली गेला यू भी बड़ गया। अरे, तेरे में सहारा क्यां ते नी आ? अरे, सहारा किस चीज करा आवागा? आराम ता नी फेंक सकता पल्ली, न्यू जनौरां की ढाल कौण फेंके करा? अरे भाई, तन्ने जनौरां की ढाल क्यों फेंकी थी पल्ली? जनौरां की ढाल कद फेंकी आ, इतना जोर तो लाया भी नी मन्ना। अरे, उन्ना इतना जोर कड़ा लाया? 1 मिनट, तो समझा यू के गेम लाग रहा खेलने? मतलब? यू जाण का अपणी बहसा बहसाई लाग रहा करवाण, ताकि आपां उलझे रवां अर कपड़े लेण जावां ही नी। पापे, हम भी तेरी औलाद हां, इतनी आसानी तै पैंडा कोनी छोड़दे। चल रा तो मोटरसाइकिल छेड़ फटदे सी, पहला कपड़े ही लेवां जा का, गिर गया घास तो। Oh, shit, man. अरे पापे, आ जा भी थोड़ी सी। अरे आ गया रे भाई, कड़ी नी बजार आगे सरकदा। आगा तो कोनी सरकदा, पर जिस तो तू चल रहा नी, बंद जरूर हो जागा। अरे कड़ी नी होंदा बंद, इबाल तो बथेरा टाइम पड़ा। अच्छा, पहले न्यू बता कि कितने पीसे लेके आया? तो दार लेवा? दार क्यों लेना, मैं तो कपड़े लेवां, इस करके पूछूं कितने पीसे लेके आया। अरे तो बैठ ले ना फटदे सी, दुआ लाऊंगा तन्ना तो शेरवानी। ओ! मन्ने ले दे। अरे सोरे बुदम से, वो एटीएम तो रह गया, उन्ना तो धर ले। ओ पापे, चल बैठ फटदे सी। ना, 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 इब कोनी बैठदा मैं। जाओ, जाओ, थम बग जाओ बस, इब तो। हाँ, ले, फिर म्हारे ता दे दे पीसे, हम आप ले आवांगे। क्यों दे दे? इब तो बिना पीसा के जाओ थे, बग जो ना, उठी के दार लेणा आया। अरे, कड़ा लख गए, हम उरे ही तो हां, वो तो सोरे बुदम से ना चंद सेकंड पहले मोटरसाइकिल छेड़ ली भी। ना, ना, ना भाई, इब तो चाहे जो मर्जी हो, मैं कोनी जांदा, इब तो मैं रूस गया। अरे पापे, ज्यादा नाटक तो कर नी, चुप हो, मोटरसाइकिल बैठ जा, नी तेरी माँ की नेम आ। किसकी माँ की नेम आ? मेरी माँ की नेम आ। ले, 35 साल ब्याह ना हो लिए, इब के तेरी माँ की नेम असर करेगी? परां मरो जा का। अरे ना, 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 तो तेरी माँ की नेम आ। मेरी माँ ना तो मरी ना भी 20 साल हो लिए, उसकी नेम दे का तो फायदा ही कुछ नहीं। अरे यार, फिर और किसकी नेम देऊं इब ना? मेरी दे दे। अरे पापे, तन्ने इसकी नेम आ। इसकी? यो सोरा बंदा बनाया किसी ना? ओ तो शुक्र मनाओ थम मेरा दो ही आं। जै कड़ी 10-12 चरीट होंदी नी, इन्ना तो सोरे ना मैं भूल ही जांदा। अरे भूलण आला तो म्हारा दो ना भी हो रहा, दो तो तेरे पा पल नी रहे, 10-12 तो होंदे, पता नहीं तेरा के हाल होंदा। पलण ना के थम भूखे मर रहे? बस एक याही तो चीज हो री, भूखे ही तो नहीं मर रहे, नी बाकी तो सारी चीजें पट्टा मड़े सो रहा। ना, के चीज नी मिल री भाई थाना, हैं? खाण ना रोटी थाना मिल री, पहरण ना कपड़े थाना मिल रे, रहण ना घर थाना मिल रा, और क्या थाना रोल्स रॉयस ल्या का दे दूं? अरे कौन उल्लू का पट्ठा रोल्स रॉयस मांग रहा है रे? हम तो न्यू कह रहे हैं कि हम पहरे हुए कपड़े पुराने हो गए, यार नवे दुआ ले बस। अरे दुआ का तो लाऊं था थाना, दार लेना रुसवाया मैं। अरे रुसण लगे तो इस घर का जमाई आ, भी तन्ना बरात में फूल आली कार में नी लेगे हम। अरे ओ पापे, बैठदा हो तो बैठ जा चुपचाप, अर नी हम इस मोटरसाइकिल ने ही बेच के कपड़े ले आएंगे। ले, थारा दिमाग खराब है, थम 30,000 की मोटरसाइकिल बेचेंगे? बैठने तो लग रहा, चल रा, हो आगे ना। साले, जद का नहीं बोल सकता था ये आली लाइन? जद का किस तरह बोलता, जद तन्ने मेरा डायलॉग इतनी लेट लिख रखा है। अच्छा, मन्ने ही लिख रखे, चल कोई बात नहीं। अरे ले रा, गोलू पर रोकिए। क्यों, गोलू की दुकान पे कपड़े मिलां? अरे पहला पहरणा जरूरी है के खाणा जरूरी है? अपणे घर का सारा सौदा तो इस प ते जावा, पहला इसको तो हिसाब कर दूं, फिर तो न्यू ही चल चुल जांगे रा पीसे। खड़े रहियो उरे ही, आऊं 5 मिनट में। अरे यार, यो बुड्ढा जाण का नाटक लाग रा करण, भई किस तरह, किस तरह टल जा बात, पर चाहे जो मर्जी हो जो, कपड़े तो आपां लेके ही आवांगे, चाहे रात के 12 बजे हो। ना, रात ना 12 बजे के तेरी मौसी देवेगी कपड़े? बजार मां ते लेणे, कोई शमशान मां ते थोड़ी लेणे ठा का। अरे मेरा कहने का मतलब है कि बिना कपड़े ले कोनी आज आपां घरां बड़ते। फिर यू तो तो उसते ऑफर लग रहा देण, वो तो चाह न्यू ही है कि भाई हम घर ना बड़ां। अरे मतलब कि हम आज अपने कपड़े लेके आने हैं बस। पकिया। भूतनी के, तो तो कहवा था बस मन्ने थारी रोटी रोटी खाई। एक साल में 70,000 रुपया की रोटी खा गया तो। अरे फिर मन्ना कौन सा कल्ला ना खाई है, सारा टब्बर नी खावा? सारा टब्बर नी खावा। बोल ले, जवाब दे ना बात का। जवाब दे ना बात का। अरे तन्ने लाग रहे पूछण, मेरा क्यां के नाम का मारा है? मेरा क्यां के नाम का मारा है? अरे यार, यू फिर शुरू हो गया बूढ़ा। चल तो छेड़ मोटरसाइकिल, चल, मैं फायदा, बैठ जा चुप हो का। ला रा, इस पर दवाइयां आले पर भी रोकिए एक मिनट। क्यों भई, इस पर ते के लेवागा? लेणा क्या था? पीसे दूंगा इसके भी। अरे इसके तो बाद में दे दिए भई। बाद मा क्यों दे दिए? साले तन्ना तो जिंदा यू ही राख रहा है। रोटियां तो ज्यादा तो तो बट्टियां खा जा। अर जे इसके पीसे ना दिए नी, फिर तो साल मा एक ही बार आया करेंगे तेरे कपड़े। अर वो भी दिवाली पा, अर वो भी चिट्टा कुर्ता पजामा। ला रा तो इन्हें साइड सी मा। अरे यार, यू बूढ़ा जाण जाण का नाटक लाग रहा करण, बता लाग रहा होता ना। फेर मेरे ते के बतावा, मन्ना दिखण ही नहीं लग रहया। फिर तो उतार ले ना, रोका मोटरसाइकिल, जब तन्ने दिखण लाग रहा। फिर रोकनी तो पड़ेगी, उसकी बात मा दम भी तो आ, मैं के करूं? ठीक है, मैं तो सारे के सारे एक सारे हो रहे हैं ना भाई। अरे क्या रे भाई? क्यों हुंदा? तेरी जिंदगी में कोई साब सूब नाम की चीज नहीं आ के? क्यों भई, क्या कर दिया मन्ना? करे क्यों नहीं आ? इस पा ते सिर दुखण की बट्टियां के 50 पत्ते खा गया तो। फिर जिसकी जिंदगी में तेरा जिसा बाप हो, उसका सिर नहीं दुखागा तो और क्या होगा? रोज रोज सिर दुखा, रोज रोज बट्टियां खानी पड़ा। फिर तो एक काम कर ना, किनान की गोली खा ले ना किसी दिन, टाइम सा काढ़ का। हैं? किनान की गोली तो सिर के दर्द ठीक हो जरा? सिर का तो पता नहीं, पर जब तन्ना वा खा ली नी, तो म्हारे घर के हालात जरूर ठीक हो जाएंगे। चलो रिश्ता, चलो उतर, उतर चला। अरे मेरी सुनो बात, दोनों के दो चुप हो का मोटरसाइकिल का पीछा बैठ जाओ। अर एक जे तन्ना मोटरसाइकिल रुकवा भी दी नी खड़ी, मेरा अपना से बता दिए। आइए सर, आइए। हाँ जी, बताइए, क्या दिखाएं? तो ही दिखाएगा, तेरी माँ मू नहीं औरा? अरे यार, ये बूढ़ा पिटवागा रो। अरे सर, आप क्या लेडीज हो जो आपको लेडीज की जरूरत है? आप बताइए, आपको क्या देखना है, मैं दिखाता हूँ। अरे मैं तो नू पूछू था, अक भाई दुकान मा कोई छोटा बड़ा नहीं आ के? अरे ये तो छोटा। अरे तो चुप मर जा। अरे सर, इस दुकान में मैं ही छोटा हूँ और मैं ही बड़ा हूँ। आप बोलो, आपको क्या चाहिए? अरे मन्ना क्या ना कुछ चाहिए था, इनका काट दे कलेश सब रहेगा। ओ अच्छा अच्छा, आइए भैया, बताओ क्या दिखाऊं? एक काम कर भाई, पहले तो एक बढ़िया सा लोअर दिखा दे। अरे, यू लोअर कितने का आएगा रे भाई? एक मिनट सर, बताता हूँ बाद में। हाँ जी, आपको कैसा लोअर दिखाऊं, सिंपल दिखाऊं या एक्स्ट्रा पॉकेट में? एक्स्ट्रा पॉकेट में दिखा दे। हैं? यू एक्स्ट्रा पॉकेट आला कितने का आएगा भाई? सर, एक मिनट, आपको बाद में बताता हूँ। हाँ जी, आपको एक्स्ट्रा पॉकेट में क्या, लोअर या जॉगर? जॉगर दिखा दे। हैं? यू जॉगर सा तो और भी महंगा आंदा होगा भाई। अरे सर, एक मिनट, आपको बाद में समझाता हूँ। हाँ जी, आपको सिंगल लेयर में दिखाऊं या डबल लेयर में? अरे यार, मैं तेरा कान में तो डाक धरूंगा, इतनी देर में तो मेरा बाप उठ के भाग जाएगा। तू दिखा दे तेरे पर जो कुछ भी है। ओके, ओके, दिखाता हूँ मैं। ये देखिए सर, ये बिल्कुल लेटेस्ट पीस है, अभी आया न्यू मार्केट में। यू कितने का? अरे सर, पहले आप पसंद तो कीजिए, रेट सेट तो बाद में भी कर लेंगे। अरे, रेट सुण के ही तो पसंद आएगा, नू थोड़ी पसंद आण रहेगा यू म्हारे। अच्छा अच्छा सर, ये पड़ेगा आपको 810 रुपए का। अरे, पूरी दर्जन का नहीं पूछ्या, इसे एक पजामे का बता दे। अरे यार, मैं यहाँ केले थोड़ी बेच रहा हूँ, जो एक दर्जन का रेट बताऊंगा। ये एक पजामा ही 810 रुपए का है। हैं? 810 का? यू एक पजामा 810 का? हाँ जी सर, ये एक पजामा 810 रुपए का है। अरे, तेरे दिमाग मा शीशम की खड़का भी जो है, भूस भर रहा है के? 810 के तो मैं ही ना इनके ब्याह मा कपड़े दुआऊं, अर तो यू एक पजामा 810 का लग रहा देण। अरे सच, अपना ब्याह भी तो होएगा। अरे सर, ये बिल्कुल ब्रांडेड चीज है, एक बार पहना कर तो देखिए, क्या जबरदस्त लुक आएगी। अरे, लुक लाक का मार सुसरी का गोली, लुक ना कड़ी नी आ बरात मा चढ़ दिया। इन्हां तो डांगरा गेला डांगर ही होणा। तो कोई आसा पजामा दिखा दे, जोण सा ना तो तोली सी पाटा अर ना तोली सी मैला होवा। अरे तो सर, ये बिल्कुल ब्रांडेड चीज है, इतनी आसानी से खराब नहीं होगी। आप चाहे तो इसमें और कलर देख लो। अरे, कलर तो देख लेंगे, पर है तो महंगा ही आ यू, पीछा तो 200-200 में मिलण लाग रहे। अरे सर, आजकल तो कोई भी नहीं यूज करदा या आली लाइन, 19वीं सदी का डायलॉग लाग रहे मारण। अरे तो भाई, आप जाके पीछे से ही ले लो, अगर पूरी मार्केट में कोई ये चीज दे दे ना तो आप मेरा नाम बदल देना। तेरा नाम है क्या यार? आपको उससे क्या लेना, आप रख लेना जो आपको रखना है। ले, पहला पता तो होना चाहिए कि भाई तेरा नाम है क्या, जभी तो बदलेंगे, नू तो के बेरा हम दोबारा फिर पहला ही आला टेक दां। ना बापे, पहला आला किस तरह टिक जाएगा? आपा इसका नाम ही बिरमबती टेकेंगे। इसका तो के, इसकी दूर दूर तक रिश्तेदारी मा भी किसी का नहीं होने का। अरे यार, तुम चुप मर जाओ। अरे बापे, तू चुप हो का बैठ जा, पर मन्ना अपने कपड़े पसंद करण दे, फिर देखिए तेरे रेट सेट तो। अरे तू तो साले बंदा के पजामा? मैं तो बंदा ही हूँ, पजामा तो यू पड़ा तेरे आगा। चुप। अरे बापे, तो इन्हां न्यू तो नहीं भूल सकता, अपना साला ने ना उरे ही भूल जा। अरे मेरा तो ऐसा जी करा, मैं तन्ना भी उरे ही भूल जूं। के? अरे कुछ नहीं, कुछ नहीं, देख ले कपड़े, दिखा दे भाई, इसके कपड़े दिखा दे। हाँ भाई, ले बता, ठीक ठीक लगा, कितने बन गए इनके? आपके बन गए जी 4400 रुपए। हैं? 4400? अरे जा कोई, 4400 के तो या खुद भी कोनी, अर तन्ना 4400 के कपड़े दे दिए इनते। अरे ओ बापे, तू म्हारी ज्यादा बेइज्जती ना करे कर। थारी बेइज्जती? अरे थारी बेइज्जती करके तो मैं बेइज्जती की भी बेइज्जती करूं। चलिए, आप एक काम कीजिए, 4380 दे दीजिए। ना ना भाई, देख, इतने कम नी करा, कदी तेरी माँ तन्ना घर ही नी बड़न देवा। अरे अंकल जी, क्यों मजाक कर रहे हो? अच्छा, मजाक भी मैं ही कर रहा? देख भाई, मेरी सुण बात, मैं इन सारी चीजां के दूंगा 1200 रुपये। अरे ओ बापे, महस पर लेटी गेर गेर के तेरा दिमाग भी लेटी बरगा हो गया के? हैं, 4400 रुपए की चीजां के 1200 रुपए कौण दे रहा? अरे मैं लग रहा और देण। तो तो पागल हो रहा भई। अच्छा, मैं पागल हूँ? अरे वो तो शुक्र मानो कि मैं 1200 लग रहा देण। जै कड़ी तेरी माँ होंदी नी गेला, वो तो 600 रुपए में लेके जांदी सारी चीजां। तो आप एक काम कीजिए, इसकी नानी और दादी को भी बुला लीजिए, ये सारा सामान फ्री में ही ले जाएंगी। दादी का तो पता नी भाई, देख, जै इसकी नानी आ गी नी, फिर तो तो दुकान छोड़ के ही भाग जेगा। अरे ओ बापे, मैं माँ ना कहूँ जा का कि तो नानी के बारे में नू नू कहवा था। ना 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 बेटे, देख, यू काम नहीं कर, देख, या तेरी गलत बात है। अरे चलो, 4300 दे दो अंकल जी, बस। अरे चल, 4000 ला ले यार, तू भी क्यों जमी अड़ी पकड़ रहा? अरे नहीं भैया, इससे कम नहीं हो पाएगा। आप फिर भी मुझे थोड़े समझदार लग रहे हो, तो आपके करके मैं 4200 कर देता हूँ लास्ट, इससे कम नहीं होगा। पर बस, ले ले अंतर, जे थम भी समझदार होंदे तो 100-100 रुपये थारे नाम के भी कट का 4000 में मिल ही जांदे। अरे यार, जमी बुदम भी नहीं हम, 20-20 तो म्हारे नाम के भी काट ही ले। अरे नहीं भैया, वो बात नहीं है, पर इससे कम तो हमको भी नहीं पड़ता। चल कोई बात नहीं भाई, हम 4200 ही दे देंगे। तो एक काम करिए, लिख लिए इन्ना, हम कणक ठा के दे जाएंगे। अबे ओ, ये तुम्हारे जीजा जी की दुकान है क्या? अगर नहीं लेने थे तो इतना टाइम क्यों वेस्ट करवाया? अरे बापे, के ड्रामा तेरा यू? ड्रामा ड्रूमा कुछ नी है भाई, देख बेटे, मैं सच्ची कह रहा है, मेरे पास सच्ची में ही पीसे कोनी है। मैं कल आढ़ती पा ते 90,000 रुपये लाया था बस, अर वहीं आंदे आंदे नी मन्ना 70,000 रुपये तो सौदे आले के दे दिए अर 20,000 रुपये डॉक्टर ते दे आया। नहीं, फिर जब तन्ना पता था कि मेरे पीसे खत्म हो गए, फिर तो पहले नहीं बता सकता म्हार ता? अरे फिर मुझे क्यों कह रहे हो? इसे कहो ना। अरे कहण तो मैं इसे तो लाग रहा हूँ, पर इसका मार तो कोनी सकता मैं। हैं? बापे, 100-50 रुपये तो ले ही रहा होगा तो, एक टोपी तो ले ही लेऊं।